กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ทั้งช่องพ่อปู่นาคมหาลาภ เบิดเปิดเลยเด้อข้าน้อยเด้อ โอ้ย เก็บเหงื่อเก็บคิงพี่น้องเอ้ย ผ่านๆ มาก็ได้เลขลาวพัฒนาก็มีแต่ออก มีแต่ดาด มีแต่สุยอยู่นี่หลายก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคก็ทำพิธี ถือศีลมาแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้อง ถือศีลมาแต่เมื่อวานนี่เด้อ ถือศีลมาแต่เมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็ฝันดีแหน่จักหน่อยหนึ่ง ก็เลยสิมาเล่าความฝันให้พี่น้องฟังนั่นล่ะ พี่น้องก็ค่อยไปตีเบิ่งเอา หามันโชค หามันหมานเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมว่าพ่อปู่นาคให้เป็นเพียงแค่แนวทาง ผู้ใดมักกะจัด ขัดกะผ่านเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักกะจัด ขัดกะผ่านไปเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขเฮาน่ะมันมีออก มันมีเข้า มันมีขาด มันมีหลุด มันมีเกินกันอยู่ เพราะปานนั้นล่ะพี่น้อง มันบ่มีผู้ใดบอกถืกอยู่ตลอด 24 บอกถืกอยู่ทุกงวดทุกงวดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นพิจารณาเอา ก่อนอื่นแล้ว พ่อปู่นาคก็ขอบอกเล่าเก้าสิบ ป่าวประกาศข่าวเด้อ ใกล้งานไหว้ครูมาแล้วพี่น้อง ใกล้งานไหว้ครูมาแล้ว กำหนดการวันไหว้ครูของพ่อปู่นาคน่ะ คือวันที่ 6 ที่ 7 เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ เฮ็ดอีหยังแหน่ ครับ ช่วงเช้าก็สิมีการเสริมดวง เสริมบารมีให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา ลงประจุยันต์ครู จินดามหามณี ยันต์ทองน้อยมหาลาภ เศรษฐีมหาลาภต่างๆ นั่นล่ะ ตามสำนักของพ่อปู่นาคมีมาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลงหน้าทองเสริมดวงเสริมบารมีเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้อง ยามมื้อค่ำยามมื้อแลงคืนวันที่ 6 พ้อกับหมอลำอังคนางป่าคอใหญ่ พร้อมด้วยทีมงานหมอลำลาวมาจากฝั่งลาวพุ้นล่ะพี่น้อง ลูกศิษย์ลูกหา เพิ่นมาซอยเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมด้วยหมอลำทั้งไทยเฮานี่แหละ ก็สิผสมผสานกันไปแหน่ จักสิมีไผแหน่นั่น พ่อปู่นาคก็บ่ทันรู้จัก ที่แน่ๆ ก็คือลูกจ๋านาทงใหญ่พี่น้อง มื้อนั้นพ่อปู่นาคก็ให้ลูกให้เต้ามาซอย ผู้ใดศิลปินผู้ใดท่านว่างก็ขอกราบเรียนเชิญเด้อ มาม่วนซื่นโฮแซวนำกันพี่น้อง มื้อนั้นมาม่วนซื่นโฮแซวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คืนวันที่ 6 สำหรับคืนวันที่ 5 นะพี่น้องเด้อ คืนวันที่ 5 ก็สิมีหนัง อีกจอหนึ่งพี่น้อง เป็นสามมื้อสามคืน วันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 5 เนี่ยสิแม่นหนังเกษมชัยใจเกินร้อยพี่น้อง ของลูกศิษย์ลูกหามาสายแก้บาแก้บุญให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นล่ะ ทุกปีทุกปี วันที่ 6 มีหมอลำ ส่วนวันที่ 7 เด้ วันที่ 7 เป็นวันบวงสรวงใหญ่ วันไหว้ครูรำลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับ ช่วงเช้าไปหาเที่ยงก็ยังสิสักกันอยู่พี่น้อง ช่วงเที่ยงก็สิเป็นอัญเชิญพระทองน้อยขึ้นไปบนสถิตประดิษฐานอยู่ทางแท่นศิลาอาสน์ ศิลาอาสน์ที่พ่อปู่นาคเตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ ให้ลูกศิษย์ลูกหามาปิดทอง อธิษฐานคิดเอาเด้อพี่น้องเด้อ อยากได้หยังมื้อนั้นมันของมันครบเด้พี่น้อง เป็นการบอกฟ้าดิน ของมันครบปีหนึ่งก็รอท่า อยู่คือกันล่ะพี่น้อง พ่อปู่นาคเริ่มถือศีลไปนำแหน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปพุ้นละ ประมาณ 4 โมงแลงก็สิเป็นการกำหนดการบวงสรวง ไล่ลำบวงสรวง พลีเครื่องกำสังเวยต่างๆ ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ภายในลานธรรม ลูกศิษย์ลูกหาผู้ใดอยากมาฟ้อน อยากมาลำถวายแขนถวายขาก็ มาได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนั้นเด้อ สายญาณบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่นาคขอกราบเรียนเชิญเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ผู้ใดสิเป็นบุญสัมพันธ์กันแหน่น้อ ก็ให้มาพบพ้อกันกับพ่อปู่นาคอยู่ที่ลานธรรม ไปบ่หามาบ่ถืก เข้าไปใน Google Map พี่น้อง เข้าไปใน Google Map แล้วพิมพ์คำว่า Google Map นำทางเด้ พิมพ์คำว่าลานธรรมปู่นาค มันสิขึ้นว่าลานธรรมปู่นาค ตำบลผักตบ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี มาฮอดหั้นฮอดหน้าลานธรรมพ่อปู่นาค กึ๊ก ทันทีเลยเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้บอกข่าวเล่าสิบเบื้องการแรงงานไปแล้ว ก็บอกข่าวพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากร่วมสร้างพระทองน้อยนำพ่อปู่นาค อยากร่วมเฮ็ดฐานต่างๆ ล่ะ เฮ็ดก็ใกล้สิแล้วแล้วละ เนาะพี่น้องเนาะ หรือผลหมากรากไม้หัวหมูเครื่องกิยาสังเวย บายศอกบายสีต่างๆ นั่นล่ะพี่น้อง ก็แจ้งความประสงค์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือร่วมบริจาคบุญกับพ่อปู่นาคได้ที่พร้อมเพย์พี่น้อง พร้อมเพย์เป็นหมายเลขโทรศัพท์ของพ่อปู่นาคแหละ พร้อมเพย์ 0981487826 0981487826 นะพี่น้องเด้อ จะเล่าให้ฟังความฝันเมื่อคืนนี่ อาจจะตีไปเป็นลาวพัฒนาก็ได้ พ่อปู่นาคนั่งภาวนาอยู่ไปเห็นเลขสามตัวเรียงกันลงมาพี่น้อง มีเลข 4 เลข 0 เลข 1 เด้อพี่น้องเด้อ มีเลข 4 เลข 0 เลข 1 เดิกๆ มาก่อนสิแจ้งไปฝันอุบาทว์อีหยังซั่นบัดนี้ เอา ขนาดจำศีลอยู่นี่ ฝันว่าผู้หญิงกับผู้ชายมาเอากันให้เบิ่งนะพี่น้อง อย่าว่าปู่นาคลามก มาเอากันให้เบิ่ง พ่อปู่นาคก็เลยตีให้ เป็นเลขสี่ตัวไปเลยพี่น้อง เป็นเลข 5401 แต่ว่าตัวเน้นๆ อีหลีคือ 54 นะพี่น้องเด้อ 5401 เดี๋ยวปู่นาคขึ้นไปทางท้ายคลิปให้พี่น้องป้องปายเบิ่ง แต่ว่าตัวเน้นๆ อีหลีคือ 54 นะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ให้พี่น้องเฮงๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ไปพร้อมกัน ถูกหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันศุกร์ที่ 30 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2569 ไปพร้อมกัน ไปเบิ่งอยู่เลขท้ายเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่านพี่น้อง เอ้า สบายดี สบายดี